फोन वगैरह जैसे उस वक्त आ रहे थे, बहुत ज्यादा लोग फोन कर रहे थे, गालियां दे रहे थे। फोन वगैरह जैसे उस वक्त आ रहे थे, बहुत ज्यादा लोग फोन कर रहे थे, गालियां दे रहे थे। समझे? तो जब से मेरा केस दर्ज हुआ है, इसके बाद से काफी लोग कहीं ना कहीं थोड़ा सा परेशान थे। ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱟᱢ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮᱢ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱮᱢ ᱦᱤᱨᱠᱟᱹᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱦᱤᱥᱥᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱛᱟᱢᱚᱛ ᱥᱮ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱛᱟᱢᱚᱛ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱚᱡᱽᱱᱤ ᱢᱮᱢ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱳᱨᱥ ᱞᱤᱵᱷ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱚᱲᱦᱟ ᱛᱮ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱯᱚᱛᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱩᱯᱮᱥ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱥᱤᱝ ᱥᱟᱶ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮᱭ ᱯᱟᱨᱥᱟᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱴᱨᱳᱞᱤᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱛᱚᱛᱛᱷᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱥᱳᱱᱟᱵᱟᱨᱠ ᱚᱫᱽᱫᱷᱟᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱛᱚᱛᱛᱷᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱭᱳᱡᱽᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱥᱟᱹᱦᱤᱡ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱱᱮᱢᱟ ᱨᱮ, ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ, ᱵᱮᱵᱚᱥᱟ ᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱥᱢᱤᱛᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱞᱚᱴᱜᱷᱚᱴᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨᱟ? ᱦᱟᱞᱮ ᱠᱚᱭᱮᱠ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱥ ᱯᱤ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱵᱷᱟᱨᱥᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱨ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱠᱟᱹᱭᱡᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱛᱮ ᱨᱚᱡᱽᱱᱤ ᱢᱮᱢ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱷᱟᱛᱨᱚ ᱱᱮᱛᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱚᱡᱽᱱᱤ ᱢᱮᱢ ᱯᱷᱳᱨᱥ ᱞᱤᱵᱷ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱩᱱᱱᱚᱭᱚᱱ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱦᱮᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱛᱷᱩᱠᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱩᱱᱵᱟᱱ ᱟᱨ ᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱵᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱩᱱᱵᱟᱱ ᱟᱨ ᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱵᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱫᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱪᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱱ ᱚᱯᱚᱨᱟᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱ ᱟᱨ ᱢᱩᱞᱞᱚ ᱢᱩᱲᱩᱫ ᱡᱚᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱯᱟᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱪᱚᱨᱪᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱤᱢᱟᱹ ᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱵᱷᱩᱥᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱟ ᱵᱤᱫᱽᱫᱟ ᱭᱟ ᱵᱤᱢᱩᱠᱛᱟᱭᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱨᱮ ᱨᱚᱯᱷᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛᱤᱡ ᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱯᱟᱞᱴᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱥ ᱫᱚ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱧᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱫᱷᱚᱱ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱜᱮ ᱢᱩᱲᱩᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱟᱨᱡᱟᱣᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱩᱠᱷᱤ ᱫᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱫᱨᱤᱥᱴᱤᱵᱷᱚᱝᱜᱤ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱨᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ, ᱱᱤᱯᱤᱲᱚᱱ, ᱚᱛᱛᱟᱪᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ ᱥᱟᱶ ᱡᱚᱯᱲᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱵᱤᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱳᱭᱛᱤᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱚᱰᱮᱞ ᱥᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱞᱚᱱ ᱯᱟᱞᱚᱱ ᱠᱚᱣᱟᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱡᱛᱮᱭ ᱧᱮᱞ ᱩᱨᱩᱢᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱩᱱᱱᱚᱭᱚᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱤᱯᱚᱨᱤᱛ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱵᱤᱲᱤ, ᱪᱩᱴᱤ, ᱥᱤᱜᱟᱨᱮᱴ, ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ? ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱳᱭᱛᱤᱠ ᱞᱚᱴ ᱜᱷᱚᱴᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱞᱚᱴᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱩᱞ ᱤᱛᱟᱹ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱢᱢᱟᱱᱮ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱞᱞᱚ ᱟᱨ ᱤᱛᱟᱹ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ᱾ ᱥᱤᱵ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱢᱤᱞᱚᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱚᱨᱫᱷᱚ ᱱᱟᱨᱤᱥᱥᱚᱨ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱟᱨᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱚᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱮ, ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱤᱵ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱷᱮᱫᱟᱵᱷᱮᱫ ᱫᱚ? ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱱᱤᱡᱟᱜ ᱜᱩᱨᱩᱛᱛᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱤᱠᱟᱹᱣ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱨᱤᱥᱴᱤ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱯᱚᱨᱟᱫᱷ ᱦᱤᱨᱠᱟᱹ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ ᱨᱚᱡᱽᱱᱤ ᱢᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱨᱚᱡᱽᱱᱤ ᱢᱮᱢ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱳᱨᱥ ᱞᱤᱵᱷ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱟᱥᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ᱾ बहुत बुरा लगता है, लेकिन मुझे लगता है कि एक तरह से समाज ने, भले उनकी भूमिका मुझे गिराने की रही हो कि इसको बोलना बंद करवा देंगे, इसकी आवाज बंद करेंगे, तो इनको पढ़ाने का जो अधिकार है वो इसका खत्म कर देंगे। वो उनकी कोशिश तो वही थी ना। लेकिन अब मुझे लाखों लोग सुन रहे हैं, मैं जो बोलना चाह रही हूँ समाज को, जो बताना चाहती हूँ, जो शिक्षा देना चाहती हूँ, वो पूरा झारखंड मुझे सुन रहा है। इससे ज्यादा अच्छी बात क्या हो सकती है? वो पहले तो बहुत कम लोग मेरे क्लास में, समाजशास्त्र जो मेरा सब्जेक्ट है, वहाँ पे बहुत कम बच्चे हैं, 10-12 ही बच्चे हैं, तो वो लोग सुनते थे, वो लोग समझते थे। अब तो पूरा झारखंड मुझे सुन रहा है, तो मैं इसको उपलब्धि के रूप में लेती हूँ। ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱨ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱵᱮᱞ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱚᱛᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱯᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱡᱚᱭ ᱦᱤᱱᱫ᱾